Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cina ro angi, sa'e ro ari ma wara di kamporo-mporo, khususnya Bima Dompu, bahkan di luar Dompu Mbojo. Aina nefa video di Ferry Mulyadin Project. Project. Subscribe ya. Aina nefa to'imu komen, like, la subscribe. Subscribe, subscribe. Kede'e pu ni to lai. Sura rai ngasa ndake, na loa kau. Yo, au kau wali. Na loa kau sekolah, kau sekolah ya piti na rama be. Aina nefa ta awa de, wara au apa do ku ine. Wara ma tunti kala, subscribe tunti de. Akan ci au la, cina ro angi doho, mboto kangampu. Video tetap mada doho upload terus. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waura rongga rasa mene ke. Rasa si ke, si beda kain. Iya, ma ngena eu ke. Maklum kan lama ke sampa waru. Kombi laina rasa rau. Iya, rasa-rasa memang berubah, mau rasa ma ngena ke. Alae, tiwara piti, tiwara piti to'i Ina e. Coba perawi lalo, branded dan mbali si. Alae, terima kasih banyak Ina kau yo. Iya, sama-sama. Alae. Bang. Kurbe, nasi rasa ki padahal lah ongkos mbase. Ina keu, aka. Bagus ina keu. Oke, dei Ama la One susah dia. Mai ngerong lomba aku, Ma. Iya, terima kasih. Anak cowok. Anak era. Anak era kelas 5, kan? Kelas 5. Mana anak cowok, mana? Mada anak ibu kelas 9, kan? Kelas 5, kan? Kelas 5. Iya, lima hari, harus kau kena. Ala, di bentuk bau. Wara na ketemu hari. Wara foto ke. Ne'e janji angi awa anu, awa taman. Ada tu. Foto tu ro. Ada foto. Bune kalau ro loke. Kombi gaga mpa di foto ni. Foto haram. Kombi gaga mpa di foto. Akhirnya, coba. Iyo, gaga romo. Foto haram. Akhirnya. Dia nak foto. Foto Ina la One, ta loke. Laina atur kahi. Ina la One di soti, Ina la One. Lem kebun deh, kemarin ke Ina la One kan? Iya, ana nuntu to di soti ya, ake kombi itu. Ote, kakak, ambil. Kakak hari ini, kakak hari ini. Ngge dula lalo Ina. Iya, makasih ya, Mel. Belum, tapi kita tadi. Katanya bagi ke tolu lah. Iya. Ini mbak ada ya. No, te ada Ama la One. Au? Ina la One, ini ro. Mbei kahanu. Nai, nai. Au ka kai nahu nggomi re. De mai. Bora ke akam. De mai nggomi bune kakila ai. Abang, bora ke akam. De iyo ka apa cek angi mai ra mbe. Sengaja, sengaja mai. Mai sedekah. Nami mai tahu HP de. Apa dia? Siapa tahu? Baco, bantu ja. Bune, iyo, Ina Ama One. De arar, bune mai, ate, wontu mai. Harus untung tahu kan? Laina tahu mai, ira, de karan. Iya, Bang, ipi ke dulu, nonton mau foto. Laina, foto mai. Kamu jelas tadi ya, Bu? Arar Ina la One, Bu. Arar Ina la One, Bu. Arar Ina la One ku, arar Ina la One, ha? Mai. Mai. Arar, tadi. Ini kan Ama la One selingkuh, hela benda ini. Ngawa saksi, no? Cara wa'u ne'e huru dou dede. Mai de. Itu tangan de. Mai na anu, we, buah-buah. Ira. Bade taruh apa? Udah taruh gula di apa? Iyo. Mai. Iya, ini nih, cara bawa rumah apa, Bang? Iya, nenek tete liu. Bara, mai. Iya, siap. Mai, mai. Ada repot, buang perut. Di mana lah hujan? Jamu capek, jamu capek. Laina ni La Haji. La Haji nono jamu capek. Ini la Haji, mana jamu capek, yo. Nono pakai sasama. Iya. Oh, baru orang. Ake pembuat dari Ina la One. Kalau saya, iya, tiada beri kurma. Kalau sampai piso ini, ngenge punya botol. Ake nganda sabua. Gila. Oke, Pak, anu. Sampai Pak, anu dah makan ni. Anu, nah, taho ra. Woi, ada cerita dekat dua-dua, Ama la One. Caru jamu-jamu ba sia e. Jadi, nono. Caru jamu-jamu ede. Ede jamu-jamu coba. Au hasilna, manfaat si nama ita? Di lo'i penyaki, sagala penyaki nampo ita. Taho. Ake ni la bayam ni la Haji, na eda nampo jamu-jamu. Mudah-mudahan semua cerita masalah Haji ake ni. Sia ake ni la Haji, malu piti raka piti bulan jamu sia. Kalau rahir si. Kalau rahir. Caru e. Ana e. Mantap. Arabe. Aina nuntu gosip re. Bau? Au si nuntu ka'iha mena ba anu, tiwara ma nuntu. Oh, pernah mu buah-buahan ba weina. Hah? Loh. Loh. Pahu ma ede ncinci po ngaha re, wa'ura nuntu ka'iha nahu tando nahu. Hah? Pade wara pahu dou re. Ngau ja selingkuh, pahu dana kena te de ya. Tapi pahu ndaimu nggoroso, mancari cuan tasa de. Ne'e kabata dou pahu. Eh, tau. Namu awe impeng, aka ta foto re. Hah? Ngau ja selingkuh. Wati. Pahu mata. Wati, lenga mai, wati. Hah? Lenga. Hah? Aina hengga kandede rahasia. Au e? Mai, lenga. Hah? Wa'u de, karinga pu Ina One nuntu selingkuh. Lenga doho. Bau sudah dong grogi gitu ini? Ndah, ini cek lenga doho e. Wara rongko. Bau? Wara rongko manga saponte ke. Bukai, bau. Andi mpa rongko ma pere, ake manga saponte. Oh, ne'e tutup mulut. Sogo, ya, tiada. Laina, laina sogo lenga e, rongko au. Piti ra Ina la One di weli ma rongko aka kios la Somo rongko. Iyo, mau na. Aina, aina. Rongko sama au piti? Iyo. Beni pape, beni pape. Ando jamu rongko ama na leha pu anu mi goreng mpa. Iyo, mi goreng upa bungku ya. Aina ja na ngango. Iyo. Iyo. Tenang lah de ya. Wara kantu wiso-wiso, nari mai ya. Ina la One o. Au si, au si, Ina la One? Han we. La wara mbako-mbako aja me, hira loko e. Tio ko. De wara o hande gini. Na pala dei mbaka ko. Iyo, lao tio ko. Iyo, iyo. Baterina. Cas. Bang. Uja tu apa tadi osa kara, asik ira takero. Tunggu dong ni. Raso ka ari, sampu ja ari ni. Sampu ja re, paja parangge dou ni. Ampo sembase, bisi lagi. Uma wali bune kapal pecah. Hah? Ede, masih pi kore HP ke? Bang. Kore presa, oke. Kore poda, guys doho. Wula sayang, isi tio ake. Ede poda, guys, doakan ya di sini. Yang jadi ketemu? Jadi dong sayang, jam 5 sore ya, oke. Wati wa'u ku pahona dong. Ih. Ake siapa nus iwe kini? Ah, ke pala rawi sia de ni. Dari por kanakan wa'u ni. Ama la One. Ama la One. Hei. Cou si SMS ke, chat wangge? Au e? Kira chat-mu ke. Tiba de, anu, da baca ke Wula sayang mungkin. Lahan mu au ari, lahan mu se ari itu mu. De nggahi ni, yang kita ketemu di taman, oke. Coba cek. Ncara baca de, oke. Ita ma SMS e. Hah? Kambe Toto ira de sepe ba la. Ah, ke pala rawi, ncihi nggahi lenga doho ma akan de. Ra sepe, Ama One e, ringa mada kan wa'u re. Hah? Tenggo iki piti nggadu mada, ndake rawi pala ita pala. Ra ntau, Ama One e, lenga na. Ra ntau One ita, nda wara kai piti nggadu mada, ndake rawi ita. Waktu uma, aku mate. Ah, de, iya de. Ande, nahu ma anu, ncara e, wati e. Ncara e. Hah? Ncara, ja wati e. Ncara wati e. Ede ngango. Ama ina e. Ama ina e. Hormat e, no. Au si ipi de lalo, ngomong e. Mada kita botol, ah. Hah? Lampa si di wanca'u mbari de, na pita mba oto ni, na ku lampa mbari ka kengge wiwi lapa ria. Na ncara batu si na wiwi lapa, na made mabu mpa ndaina to toru de. Ne'e de ma ba ara nahu. Ngaha te seta-seta awa de, de seta awa jembatan. Na fiki dua kali seta ne'e na ngaha nahu. Au wali pede, lembo ade yo. Kamu lau dada. Dada kala dai poda, Ama One doe. Mana jadi Ama One data maringgi, Ama One doe, maka ja parawi mataho ni. Ala ti ja pira ko, ala rawi mandede wali, Ama One ke. Kasi ja ade ka Ama One kan tiap batu si ronggo, Ama One mbe suku sera. Kombi la dei ngawa ake na dula mbali ke tian.